taala wabarakatuh. Sinje dana ngene dangbawu e, teke i, inke dangbawu e, dudu tombu dana. Dana kinana tambule, ta e minjeli te, ta e abinara chenyambule, ta e minjeli te ina. Donc, adogon china chenye, anya mana e kurmo, bungalese tene, tene, tene. Amma anya mana e wana tele, nyana tinana, bon, di ada lese tele, bungalese tini, tini, brozi ma bundu te loni tom, bungba bungalese tini, bi wati bi ke matram le. Aha, donc umbi balam ngani, dangbawu e, di mana dede tombiye na mlu. Mes amis, e kosona, mandozi mi baa saati nki, e la mi daa bone, domin iyu baa saati nki anatiri wala na mi yu labaru. Maava mi sedi oo. Assalamu alaikum.